Di dam legang komo komo papai. Dam si Adi emnam si nyok dam. Paro bolok ilangala Tuting telope amonge gimada. Mone gimada, dikte gimada. Riu bolok ilangala ngadi telope. Dikte gimada, mone gimada. Amie gimada. Alo lo lo. Ame ne ko imilo kom aiduai. Tale telok puima kom puitane ko taname 120 megawatt. Ya 11,500 megawatt ko holo ilik da. Yem ngolu kapdung, ngolu ridung, tani sim siaru bung ke Adi tokenane ami sim. Kulai de siye. Kulai him ami kiri him maligen. Elo kulai sim ami kiri him omo ligom bomi mala. Enna ungkola mole septinye. Kalau ngomong kata kitu, elo siadu him gelik peko amo kapa madung. De padam dan bomi du yem kadokon. Ami gelik peko kapa madung. Pasighat belon tokom. De hodo ga duin du lipang duin du kulai mulum. Adi to sini le. Galing de. Him duksi ugdula. Nolum ABK lok portfolio holder kiringam request dung. Ayasila. Nolu Adi him. Elo government parsuko ibilangka. Ngoluk amia gima dung. Dolung kotel ko imilo kom. Dungku kai. Dolung koni imilo kom dungku kai. Hedi ne tangmin kesan ami him upai katamang. Delok legape nolum dubone sati ambele ladam request du. Nolu iga boika, aya toika, ngolum gima him ka toika, yang gebu takam hi, yang name moko. Delok legape ngolu hini, kaname ami api ko. Signature itung. Tesen ilangka. Sime ingkon. Tesen ilangka anda piko signature. Signature de kologi lendun. Kapei. Heko bulu ABK portfolio, ABK rutum kídínge signature itung. Dem, iya kon, aba, mídung, dolu tabu holo, ngolu bili itung, nyokna tabu ho, gimana tabu ho, tai, kai itung. Ungko eme kon, ABK. ABK portfolio, power holder kídínge, president e, tesen ilangkam tung, secretary ilangkam tung, spokesperson ilangkam, soitung, delokke, hi, ungko osi, Micro ke migom hi hupak ke ngo president emne. Bí soitu, ami api ko. Ami api hi, ungko ye nin ABK. Ya, KBK. De, ABK. De ami de. De mungkin ta akong lu, ungko Adi Bane, All Adi Bane portfolio holder kídínge. Aban nolu. Hi, gima hi bottadung. Iyem area sim. Bane rutum le mere. Bane nyege bone le mere. Bane ke ujum hitung bekere. Bane ke ukkele le. Okkele. Victim area hi takki pala, kebang ku ibo pala, nolu toye milo. Ngo tobo kape. Nolu age milo ngo agbo kape emlang. Engkisinam kebang, engkisinam longe pama, pama. Delo ngoluk ken bang emin do. Delo Adi Bane Kébang lok Abu Dhabi president secretary em iname ngolu den ken mang em do. Ye ko. Delo moko, delo poison pak delo moko. Nolu me 7 number, engko sime 7 number, engko sime engko langkuka. Nolu sim withdraw langkuka. Akora tersi. Nolu sim withdraw bikuika. Government na. Emla ngoluke victim ngolu mabeke nolu me request. Abu kope muidolang, ane kope muidolang, aru yege bone kope muidolang respect la. De ngolu ultimatum ko nolum bito. Mane withdraw bilang. Withdraw kumai milo, ngolu Siang district, Upper Siang si, ABK ke lok portfolio takam resignation biyeku, ngolu ABK ke amima. ABK bane rutuma milo, ngolu gimang em engke pope duai, tau pope duai. Hekepe iyam kan manga. Mingkin ko kape donga, em ko agom loge, nolu withdraw bikuika emla dem agom dem. Nolu mingke si dola request iname. Supak kom nolu mingge bo bilaika, Adi, Adi one. Adi atel. Adi two kama. Adi si atel. Atel apuem gedola, ayang apuem gedola. Sikom gimane sikom ngok Adi ko, ngok biro ko, ngok kaki ko, ngok mame ko, ngok toneyame ko. Ngok iye mibom dola. Tani imuru mane kamang. Ngokom bedini imuru. Imurem miji sibom dola tani line do alang kula samaj line no. Society line no ado lang kula arope emnam em dekem kom nolu kom mibi ka. Si nolu table chair dune tabu si. Nolu kom government e request boika. Hi dekene ko victim dung, ekene ko arope victim dung. Aro lelik peko, ami kini him jongon na elo pialik peko jaga hupak kapa bro gimana. Im. Nyogdang ne moko, nyogdang ne moko. Adi kai ma, madang ne moko. Si asi hi ebong kamila. Depi name nolum ekdom request dung. Nyapokom nolum request e. Tani hinam de nokke power, nokke table, nokke table me ngolu luke ruye, kursi me ngolu luke ruye, chair dem ngolu luke ruye. Iname, dem nolu ekdom edipe menggap boika, aya him brok toika, menggabilangka, ela government lokom him nolu pursue ibolangka. Government em solution no iboika emla lulu ne moko ngolu. Test kom imo mae, berok tung. Delokke dam kom imo mae, dem berok tung. De depi mae milo ma, hi miji hi, atel hi, anyi bulu atel anyi pema hi mansiru. Minam ko kom nolu kamem ladu. Iname, ma eme milo, Yingkiong kisa kolo, district headquarter la, demang kom Geku kisa kolo, all Adi emname gidum sidola, tolik puya, bepuya, emnam decision deme labo hibom dola, toi milo idope, tomai milo bedope. Dem dekene kébang ko nolu ABK ke rutum kiding rubola, Geku kisa kolo, Yingkiong kisa kolo. All Adi e adum sipa lagi. Delo Yingkiong lo rudokom, Geku lo rudokom. Delo ke kaipe ma. Nolu victim e Adi Bane sim tomang kito, delo ngolu kangki enemy lo, ngolu toma boye. Delo nolu depe yokom Adi emname intellectual group, kende pane, migome kom ain pe lagie, deloke portfolio Adi Bane me hupak ke yege bone takam sikom present pe lagie. Present dola, delo ma toname kalen naju, angname kalen naju ko ai. Dekene solution kampone ko doing, ibosi bomdola, bottene issue holo apue leko dola side, leko pe side apue ke bosi dola development ye milokom gondogul kamadope, age bilokom gondogul kamadope, peacefully. Dekene pinyuem nolu hupak ke au kidi, lampu ke dune kidi. Nolu executive body kom dekene decision em aipe laji daglang pa nana mo miji hi ai. Dekene. Dek legape si Siang dam agom hin, Siang dui ke nguluke duk agom sin. Nguluke hupak ke loma present Chief Minister Pema Khandu bukom doi lo luborung. Siang dam ko lurung. Arunachal government ne, delokke central government ne idolang, Geku holokom Khandu sap kom luboto, Yingkiong talokom luto, Mariyang talokom luto. Siang dam hime pagla milo, imilo ai rungai. Emdolang bek agom emborungai. Siang dam him ngulukom, Chief Minister pe idokom, ngokom ila jijing kamang, iya jijing emang idolang. Public ke agom lo, public ke ilang kame milo iya, public ke ima pakame milo ima ye. Emla Pema Khandu bu luborung. Dek legange ngulu he, Siang dui ami kida he, mipin yo he, dem tomaru. Tomanam agome. Elo state ham ai guem. Pema Khandu ke nguluk Chief Minister lek ai guem. Buikom nguluk ke public ke kamnam em kabom dola, nguluk ke tomang emnam em kabom dola, buikom him rulik bomai pem na mudung. Elo ke central government ke abom dokum. Dek legange ngo embu nena, nguluk holok ke ABK ke President, Secretary General, bini nguluke mengkeme luke hekekua. Igape Government of Arunachal enlang central belo, nguluke Adi soloke Siang dam hi, Siang dam hime ngulu dolunge dolunge tomang emnam agom dem. Dolunga him takame tomang. Legi kebangam deti ko idung. Kebang deti ko idung, idakkom tonerong kamang. Kapeila ngolu holo du kopae, ngolu ingkone jega lo sitting ekun. Dungku beko kamang, dek legange ngolu Siang dam hum tomang, public e, dek legape memorandum ko Government of Arunachal, delokke central belokke, ABK amin noge, ngolu Secretary General, delokke President, nonyim, elo dekene memorandum ko tomang emnam memorandum ko bibokun la, bibokun ka emla ngok kumnam agome on behalf of ngoluke public agom lo. Si ngok amene osom taku, dekuro lo holokke. Umun soin. Umun soin. Geraso. Geraso. Pesidung. Pesidung. Delokke. Delokke. Rumne bonying. Rumne bonying. Geralo. Geralo. Ngok. Ngok. Legangem. Legangem. Berok sidung. Berok sidung. One number. One number. Siapo tumsim. Siapo tumsim. Ngo. Ngo. Tolukmang. Tolukmang. Two number. Two number. Suppose. Suppose. Ngo. Ngo. Melamlo. Melamlo. Mega dam. Mega dam. Sim tolik. Sim tolik. Kumulo. Kumulo. Ngok. Ngok. Ekum erang. Ekum erang. Property. Property. Em. Em. Bane. Bane. Demes. Demes. Bilangka. Bilangka. Emla. Emla. Ngo. Ngo. Berok sidung. Berok sidung.